မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈၺႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 ၼႆႉၶႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10၊ 2025 ၼႆႉၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ငႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်လိုပ်ႈလမ်းတိုၵ်း TNLA ၶဝ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁွတ်ႈထိုင်တီႈႁိမ်းၽြႃးလူင် မေႃႇၵျေႃႇယဝ်ႉ ၼႆႉၶႃႈ။ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ငဝ်းလၢႆးပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းၵႄႈၵၢင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်း TNLA ၶဝ်ၼႆႉသေ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ၼႆႉၶႃႈ။ ငႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းတီႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးသေလႄႈ သိုပ်ႇမုင်ႈၼႃႈၶိုၼ်ႈတိုၵ်း TNLA မႃးတၢင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်သိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ႁွတ်ႈၸွမ်းၸိူဝ်းဝၢၼ်ႈ ဢၼ်မီးႁိမ်းႁွမ်းၽြႃးလူင် မေႃႇၵျေႃႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼႆႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 2025 ၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ဝၢႆးသေ ငႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်တိုၵ်းၽဵဝ်ႈသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ဢၼ်ပၵ်းဝႆႉၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းဝၢၼ်ႈ ဢၼ်မီးတီႈၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းလူင် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်လႃႈသဵဝ်ႈ ဝဵင်းလိူဝ်ႇ ၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ၵျွၵ်ႉမႄး လႄႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉႁွတ်ႈၽႅဝ်မႃးလႆႈ ၸိူဝ်းဝၢၼ်ႈၼွင်ဢၢင်း၊ လၢဝ်ၶုၼ်ႇ၊ ဝၢၼ်ႈၵၢတ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ငႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းၵျွၵ်ႉမႄး လေႃႇတိုၵ်း TNLA လိုပ်ႈလမ်း TNLA မႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၶဝ်ပူၼ်ႉလွႆၶေႃမႃးသေလႄႈ ထိုင်ၼွင်ဢၢင်းယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၶဝ်ၶၢမ်ႈဝၢၼ်ႈလၢဝ်ၶုၼ်ႇသေလႄႈ ႁွတ်ႈထိုင်မႃးၸိူဝ်းဝၢၼ်ႈၵၢတ်ႇ လႄႈတင်းႁိမ်းဝၢၼ်ႈမေႃႇၵျေႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈၼႄထႅင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ၶိုၼ်ႈတိုၵ်းဢဝ်ဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ မုင်ႈၼႃႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႆးၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးတူၺ်းတႄႉၵေႃႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႅပ်ႈတေ ဢမ်ႇတိုၵ်းဢဝ် မိူၼ်မိူဝ်ႈၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ သိုၵ်းလွႆၶဝ်ၵေႃႈ လႅပ်ႈတေဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇယဝ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ မၢၵ်ႇၵွင်ႈၶဝ်ၵေႃႈ လႅပ်ႈတေႁႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ၽွင်းပၢင်တိုၵ်းတၢင်းၼွင်ၶဵဝ် လႄႈ ၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ သိုၵ်းလွႆၶဝ် ပဵၼ်ၽၢႆႇႁပ်ႉတိုၵ်းၵူၺ်းလႄႈ မီးလွင်ႈတူၵ်းသုမ်း လူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်း တင်းၼမ်ႁႄ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈမီးႁႅင်းၸႂ်ယဝ်ႉယူဝ်ႉ။ တၢင်းသီႇပေႃႉၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈၽၢႆႇၼိူဝ်လႄႈ ၶဝ်ၶၢမ်ႇတိုၵ်း ထွင်ႉထွင်ႉထႅင်ႉထႅင်ႉသေလႄႈ ထွႆတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၶဝ်ဢမ်ႇပေႃးႁတ်းတိုၵ်းတႄႉတႄႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႂ်းဢမ်ႇႁိုင်သင်ၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈတေၶဝ်ႈထိုင်လႆႈ ၼႂ်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ ဢမ်ႇႁၢင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈမေႃႇၵျေႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း ထွင်ႉထွင်ႉထႅင်ႉထႅင်ႉ ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ တေယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ မွၵ်ႈ 4 လၵ်းပၢႆၵူၺ်းလႄႈ တႃႇၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေတိုၵ်းၼႂ်းဝဵင်းလႆႈၼႆႉ ၶဝ်တေလႆႈၶၢမ်ႈပူၼ်ႉဝၢၼ်ႈ ဢၼ်မီးၸွမ်းၽင်ႇတၢင်းၵႃးၼၼ်ႉထႅင်ႈ ဢမ်ႇပေႃးၼမ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉ ထုၵ်ႇသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ဢွၼ်ႁူဝ် သိုၵ်းထၼု DPLA လႄႈတင်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉမွၼ်း MLA ဢၼ်ၶဝ်ၸွႆႈပူၵ်းပွင် ၸွႆႈထႅမ် သွၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း လႄႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼၼ်ႉ သဵင်ႈၵႃႈ ႁူမ်ႈပႃးတင်း PDF ထႅင်ႈလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ၶဝ်လေႃႇတိုၵ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈ ၽွင်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢင်ႈသိုၵ်း 1027 ပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းငဝ်းလၢႆး တီႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ လိုပ်ႈလမ်း TNLA ထႅင်ႈ 4 လၵ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ တေသိမ်းဢဝ်ဝဵင်းသီႇပေႃႉလႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ် ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်း ၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ် ယႂ်ႇၼမ်သေ ၶႃႈၸၢႆးၵေႃႈ တေယႃႇၵႂႃႇသူင်ႇ